Giornade freide, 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 vuê. E cole le nêf, e cole le ploie, ma noatris sin ca par fâ il nestri mistîr. Anìn a cjoli Tubet. Cui isal Tubet? Un rapper furlan che al rive des bandis di Nimis. Anìn a cjolu, nus spiete denant al centri sociâl autogjestît di Udin, al è frêt, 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 sperìn che nol sedi muart di chest frêt, viodìn ce che nus conte. Mandi Tubet. Al è frêt? Sì, nol è masse cjalt. Face biel, cara. Mandi. Mandi, ce vûstu? Ah, bon, dai, tu scusi gnente, forsit tu ancjemò i pui. Eh, al è un tic che o soi fer ca, ma... Dai, dai, anìn a scjaldâsi in machine. Dai. Pensavi di vignî a fâ un zîr in chestis zonis ca, fâti jodi un pôc di puescj che a son leâts un pôc a mê personalitât. Lusso? Lusso, dulà che tu âs voie, però. Tubet. Dimi, frut. Dut, mo. Cheste zornade di ploie, di frêt. Di nêf, ancje un pôc. Di nêf. Contimi cui sêstu e ce fâstu. Cui sêstu? Alore, disìn che come non e cognon o soi Mauro Tubetti, da lì al derive Tubet, al è just il gno cognon, dit in furlan, insome. Scurtât. Scurtât, come che mi àn simpri clamât di frut. E disìn, musicalmentri, o soi part de DLH Posse, ma o colabori ancje cun altris realtâts, tipo tal gjenar ragamuffin cun Pan Selecta e tes seradis, là che al pues coventâ un freestyle, jo i voi. Un musicist, insome, che nol à pôre di... Sì, no. Sbandonâ i confins di gjenar, disìn. No, no, anzit, magari, plui e je contaminazion e plui jo o soi content. Ma insome, Tubet, però ce centrial, ce centrial l'hip hop, che al salte fûr di une culture, disìn, metropolitane, sì, cuntun Friûl che al è un paîs di paisuts, di plave, di robis cussì, ce centrial, insome? Disìn che l'hip hop al centre cun cheste robe ca. Intant al è un gjenar musicâl che al supuarte ancje une culture che e je stade daûr, che a son cuatri elements, dite in brêf, insome, a son chei che a cjantin, chei che a balin breakdance, chei cui ziradiscs e i writer, no? Al centre cul fat dai paisuts, tal fatôr dal mieç, no? Dal mieç di espression. Difati si pues doprâ chest mieç come difusion des propriis ideis, dai propris problemis. Se si pense che fin i cuartîrs metropolitans in realtât a son dai piçui paisuts inserîts intune citât, il discors nol gambie. Al gambie, disìn, ce che tu vivis, ma nol gambie il ruolo sociâl che tu âs in cheste culture o cemût che la culture si môf a livel locâl, disìn, no? E dopo, par usâ une metafore, che diseve une cantante rap femine, diseve: «Al à di bati il tambûr ancje tal vilaç plui piçul.» Ok. Dut al verte sul fat di doprâ la proprie lenghe e la proprie identitât. Dopri la mê lenghe, nome la mê lenghe mi da identitât. Dopri la mê lenghe, nome la mê lenghe mi da identitât. Speri che il furlan al sedi plui tabaiât. Lenghe che mê mari e mê pari cun amôr mi àn insegnât. Dopri la mê lenghe, nome la mê lenghe mi dà identitât. Dopri la mê lenghe, nome la mê lenghe mi dà identitât. Speri che il furlan al sedi plui tabaiât. Lenghe che mê mari e mê pari cun amôr mi àn insegnât. Ancje mo in piste o jerimo grâts di stâ, il gno cervel in gjonde al sintive businâ une dolce musiche e al tentave di incjocâ. Fate i vocabolari, ari, nome mê papà. Soi imbarât al asilo, cualchidun mi domandarà. O rispondarai: pe prime volte il furlan al sint ca. Ancje mo e je une robe propit che no mi va. Di tabaiâ talian, talian a me no mi va. Al è parcè che o resti ben, o mi cjapi ben. Cul furlan o ti fâs juste nome un esempli. Il racon, il racon, ride bamsken. Il racon, il racon, ride bamsken. Dopri la mê lenghe, nome la mê lenghe mi dà identitât. Dopri la mê lenghe, nome la mê lenghe mi dà identitât. Speri che il furlan al sedi plui tabaiât. Lenghe che mê mari e mê pari cun amôr mi àn insegnât again. Dopri la tô lenghe chi, di origjine style, Tubet M C. Cuant che mi diviert, o dîs juste chi. O dopri la mê lenghe, la mê lenghe chi. O dopri la mê lenghe, nome, nome il furlan. A mi no mi interesse dal talian. Mi interesse nome di esprimermi inte mê lenghe. Nome un dizionari furlan e mi covente ogni dì. O dopri la mê lenghe, la mê anime tabai, nome, nome la mê lenghe, la mê bocje tabai, nome la mê lenghe, il gno cuarp tabai, nome la mê lenghe, il gno public al tabai, nome la mê lenghe, il gno public al tabai, nome la mê lenghe, dopri la mê lenghe, nome la mê lenghe mi dà identitât, dopri la mê lenghe, nome la mê lenghe mi dà identitât, speri che il furlan al sedi plui tabaiât, lenghe che mê mari e mê pari cun amôr mi àn insegnât again, Willa Pans, peace! Cuant tu âs tacât a fâ musiche, a fâ hip hop, a fâ, insome, a butâti in cheste forme di espression ca? Alore, disìn che jo o ai començât a l'etât di 15 agns cirche, plui o mancul. O soi rivât a fâ ancje un 2 oris, 2 oris e mieze al dì di alenament di freestyle. E ce robe isal l'alenament, scuse? Parcè, no, o ai di fâ deventâ lis rimis, il discors come un strument musicâl. Cuindi e ocor di alenâsi. Come cuant che tu studiis il pian o la ghitare. Sì, nome che no jessint une scuele, no esistint une teorie di alenament, mi soi autocostruît dai schemis di alenament. Cioè mi... Cioè, tu vês di alenâ il to cerviel a cori cu lis peraulis. A cori cu lis peraulis, dopo studiant un pôc i timps. Cirìn propit di rendilu sunât, di rendilu un scat, che al semedi il scat, ma che al vedi in plui il discors sot. Magari no simpri si capìs, però sot al è, chel al è l'impuartant. Ma Tubet, cuâi sono i tiei fans? E come, o ai une curiositât. Sì. Rivis tu, o une sodisfazion, dai, rivis tu a contâmi cheste robe ca in rime? Sì, sì, ti pues fâ, nol è probleme, baste nome tacâ. Disìn che i miei fans a son di chei plui strans, cuant che o cjanti jo a puedin sì e no lâ magari un tic in trans. Il probleme al è che la musiche mi fâs lì savans, e chei a son i gno fans. I miei fans, o disevi, a son i punks, a son chei che a fasin reggae, chei che a fasin rap, chei che a capissin ce che al dîs in furlan il Tubet. Il gno public ideâl al è un public totalmentri sclet, al è un public vêr, reâl, nol è un public che no si condizione di une multinazionâl, al è un public sincêr, che si cuei cuant che o cjanti come jo in cantian, al è un public talian, furlan, pakistan, arabo, dut ce che al è, al è un public che al seguìs une idee come nô, al è un public che al seguìs il gno flow. Ma ce mût sbalt? Che cale Lello Moto, al è un dai riddim plui potents che al sta lant cumò in Jamaica i ultims mês. Difat i punks a son dai pôcs che lu à. Vonde parons, vonde globalizazions, vonde repressions, plui manifestazions. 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 Ogni idee di, di protestâ simpri cun chei, ogni idee di lavorâ simpri cun chei, ogni idee di mangjâ simpri cun chei, ogni idee di cjatâ di dî simpri cun chei. Fûr la vuere, fûr la vuere nol è vuei, vuei mancu l'oris, mancu l'oris di lavorâ, o vuei ben biel, lis robis, robis di studiâ. No vuei vueris, no vuei vueris ca. Vonde parons, vonde globalizazions, vonde repressions, plui manifestazions. Vonde parons, vonde globalizazions, vonde repressions, plui manifestazions. Vonde parons, vonde repressions, vonde globalizazions, plui manifestazions. Vonde parons, vonde repressions, vonde globalizazions, plui manifestazions. Ogni idee mi sumii che o cambii cence patî, ogni idee mi sumii che la vuere e fûr di chi, ogni idee mi sumii che sfrutament al è fûr di chi, ogni idee mi sumii che il paron al è fûr di chi. Strac e stuf, o vuei struments par capî, a parlaments no si apin al cûl chi. Jo o soi stuf, stuf di subî, cuindi o tachi resistence par reagjî. Vonde parons, vonde globalizazions, vonde repressions, plui manifestazions. Vonde parons, vonde repressions, vonde globalizazions, plui manifestazions. Vonde parons, vonde repressions, vonde globalizazions, plui manifestazions. Vonde parons, vonde globalizazions, vonde repressions, plui manifestazions. Again, we love D J Pan Selecta, D J Tubet, bless up!